Yuon mga padi, balo, inihaw na balo. Badaw siram sini mga padi, badaw na siram talaga mga padi mga madi san inihaw na balo. Yuon mga padi mga madi, yadi kita niyan sa relanse san Bulan, Sorsogon. Mahanap naman kita mga padi mga madi sin pangsuda sa bahaw. Didi niyo maiimod sa relanse an iba-iba na klase na mga isda. Kaya kun naghahanap kamo sin mga masiram na isda mga padi mga madi, magkanhi lang kamo sa relanse san Bulan, Sorsogon. Makapamili kamo didi san isda na mga kursunada niyo. Pwede padi makabakal san balo mo padi? Ihawon ko lang, isuda ko lang padi sa bahaw. Pwede ini, pambira sinan inihaw, 1/4. 1/4 padi. Oo. Maski saro lang padi, ha? Oo. Tama-tama na gad yun padi ihawon, pagsuda sa bahaw padi. Tama na gad yun. Tama-tama na gad, ha? Bahaw pa sa sinanlag. Badaw. Kun may bahaw. Padi, an pangaran suon padi, balo padi, ha? Balo. Balo. O, sabi san padihon ta, an pangaran sini balo. Balo an pangaran sini. Sa iyo mga padi mga madi, nano an pangaran sini? Asi comment lang kamo mga padi mga madi, ha? Yo. O, mayon pa? Oo, 40 lang. 40 lang padi? Oo. Barato na. Yuon, wala nang maraming salita mga padi, wala nang daghan na istorya mga padi, yadi na tulos kita sa boulevard. Linimpyan ta na, hinugasan ta na ini na balo, kay ihawon ta lang ini mga padi mga madi. Binutangan ko lang ini sin diyo na asin para medyo maur-as gad. Siyempre mga padi mga madi, butangan ta na sin kalayo ini na malupiton ta na kalan. Mayadon ini na klase na kalan, binakal ta pa kan Tiyo Johnny sa Bulan. Diri daw ini nabuka, basta diri lang pagpainitan. Siyempre mga padi mga madi, ibutang ta na an uring, ini na uring, hali pa kan Madi Ningning. Kaya kamo mga padi mga madi, kun mabakal sin uring, didi sa tindahan ni Madi Ningning. Kay mga mayadon na klase an uring didi kara Madi Ningning. Ibutang ta na an parilyahan ta na may kurukalawang pa. Nan ibutang ta na an balo na binakal ta pa sa padihon ta. Mayad ngani ini na balo kay nabakal ta sin barato sa padihon ta. Tamang-tama daw ini pangsuda sa sinanlag nan maski sa bahaw. Kayaban ta ngani mga padi mga madi para madali maluto an balo. Nan siyempre mga padi mga madi, baliktadon ta an balo kay medyo luto na an sa irarom san balo. Mala ngani mga padi mga madi kay luto na an balo. Palibhasa, mayadon na klase an uring na gamit ta. Mala ngani mga padi mga madi kay yadi na an malupiton ta na sawsawan. Siyempre mga padi mga madi, an sili, urtudon ta para maharang kay mas masiram an maharang. Habang maharang, lalong sumasarap. Siyempre mga padi mga madi, wala nang maraming salita, imparakaon ko na an balo. Nan sinawsaw ko sa malupiton ta na sawsawan, badaw na siram talaga mga padi san balo, lalo na partner sa bahaw. Imuda niyo mga padi mga madi ho, pinadayag ko pa talaga an balo. Masiramon man talaga mga padi an balo, maski inihaw lang an balo, mayadon man ini pangsuda sa bahaw. Nan sinawsaw ko naman mga padi sa malupitan na sawsawan. May nahulog pa ngani mga padi ho, isawsaw ta pa kay sayang. Nan kaunon ta diretso kay sayang pa sini. Ini palang mga padi mga madi na balo, maski nano na klase an luto mo sini, pwedeng prito, adobo, maski nano, pwedeng-pwede didi sa balo. Ini pa lang mga padi mga madi, pamahaw nato, pamahaw na diretso pang-alas 12. Ya, hala mga padi mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video mga padi mga madi. Kun naruyag kamo mga padi mga madi san sa ako video, pa-share man mga padi. Yun lamang mga padi mga madi. Salamat.